Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ tehꞈ, awˬ lawn lonˉ teh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve teˇ maˬ ponˬ laˬ htaˇ g'a ciˉ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ chi ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn liˇ k'oˆ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˇ nyi ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo, teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˇ nyi leh k'awꞈ la htaˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le? Yawˇ hui k'oˆ ve, Mvuhˇmiˬ oˇ ve hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ gaꞈ nyi sheˍ, chi hk'e k'oˆ ve. Heh puiˉ hk'oˆ liꞈ 13 maˬ kaꞈ neˉ 27 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve. Hk'e te leh k'awꞈ g'aw yaꞈ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve venˇ teˇ hpaˍ htawˇ uiˍ jaˇ leh laˇ vehˇ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve. Ca jaˇ nyi leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve nyi ma maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chi taw taw ga piˇ leh shiˍ tawˆ la chehˇ ve, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve hk'e ceh kaꞈ, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo kawˆ ve nyi ma cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ pa taw g'aˇ ve yoˬ tehꞈ, yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'awꞈ caˉ leh chi hk'e k'oˆ ve, Awˬ to uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ uiˍ jaˇ ve Aˬnaˍkaˆ chaw hui kaꞈ oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Heh puiˉ hk'oˆ liꞈ 13 maˬ kaꞈ neˉ 28 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve. Hk'e te leh k'awꞈ g'aw yaꞈ htaˇ, Ngaˬ hui ca bawˆ maˇ hpehꞈ taˍ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Heh puiˉ hk'oˆ liꞈ 13 maˬ kaꞈ neˉ 31 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve. Mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo paˉ ceˬ hkeh ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ piˇ ve. Heh puiˉ hk'oˆ liꞈ kaꞈ neˉ 13 kaꞈ neˉ 33 awˬ hk'aw hk'a gaˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ leuˉ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh yawˇ hui htaꞈ teˇ kaˬ le le lo G'uiˬsha ga piˇ ponˬ piˇ leh, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui mawˬ chehˇ ve, canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui g'aˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw uiˍ chaw mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ hui geh chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yonˍ ve nyi ma mehˉ k'ai ve, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve, kawˆ ve teˇ cawˬ haˉ yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo loꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi naˬ beuˬ naˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve haˉ hpoˇ, ngaˬ hui hpaw vaˬ kuiˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ca jaˇ nyi leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ, 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ chi ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yonˍ ve nyi ma maˇ cawˬ. Maˇ heˆ heˆ ve heˍ hto piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ k'oˆ piˇ ve hto piˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kawˆ ve pa taw hawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Heh puiˉ hk'oˆ liꞈ 14 maˬ kaꞈ neˉ 1 taˍ leh g'aw yaꞈ htaˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hawˬ leh ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ kaꞈ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ hkanˇ ve, Aˍronˍ htaꞈ hkanˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ hkanˇ ve, chi hk'e te ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma tzuhˆ la ve yoˬ. Chaw chi teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui hk'aˬ hk'e jaˇ ve, ngaˬ chi taw taw yawˇ hui htaꞈ anˇ tuˬ teˇ maˬ piˇ chehˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e jaˇ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ leh G'uiˬsha nyi ma tzuhˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yonˍ ve nyi ma cawˬ ve, ngaˬ hui shiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Kaˍlehˆ tu leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ca bawˆ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bawˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Heh puiˉ hk'oˆ liꞈ 13 maˬ kaꞈ neˉ 30 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kaˍlehˆ k'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ pa taw maˇ heˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ pa taw ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e te leh Heh puiˉ hk'oˆ liꞈ 14 maˬ kaꞈ neˉ 7 leh 9 hk'a gaˬ nyi htaˇ, ngaˬ hui ca jaˇ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ ceˇ. Yoˇshuˆ leh Kaˍlehˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ haˉ peuꞈ baˬ tehꞈ te ve yoˬ. Yoˇshuˆ leh Kaˍlehˆ chi hk'e k'oˆ piˇ htaˇ, chaw maˇ awˬ chaweh ve Yoˇshuˆ leh Kaˍlehˆ htaꞈ haˉ peuꞈ baˬ pehˍ tehꞈ te ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha leuˉ leh nyi ma tzuhˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, co ha hpawˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, shu htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ htaˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ htaˇ, shu kawˆ tuˬ, shu nyi ma i k'ai tuˬ awˬ lawn maˇ yonˍ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, yawˇ hui awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va peuˬ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ uiˍ la yeˬ la tuˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ cawˇ, dawˇ hk'aˇ piˇ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, maˇ g'aˇ va peuˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˬ, G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh. Maˇ yonˍ peuˬ ve, maˇ g'aˇ va peuˬ ve chaw k'o, g'a luˬ g'a sheˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ kuˆ k'o, g'a kaˇ ve chaw kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yoˬ. Teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui jehˬ daꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ te tuˬ, awˬ moˍ ve kanˉ htaꞈ jehˬ daꞈ htaˇ, nyi ma maˇ pfuhˇ ve maˇ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shu awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ ceh yaw tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e yaw ve pa taw, g'a kaˇ ve chaw kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve, te gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ, maˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ yawˇ tawˇ yaw ve hk'aˬ hk'e yaw ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ 31 maˬ kaꞈ naˉ ehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ Yoˇshuˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, awˬ lawn k'o, Moˉseˍ mawˇ la ve pa taw, yawˇ sheh k'ai maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ Moˉseˍ htaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ leh, Yoˇshuˆ htaꞈ leuˉ yuˬ tcuh ve. Chi pa taw, Moˉseˍ Yoˇshuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ ve le k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ leh, nawˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma taˇ loˬ. Kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ, Yoˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, nyi ma taˇ loˬ. Kawˆ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ tehꞈ, chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ k'o, chi hk'e ve nyi ma cawˬ cawˇ ve yoˬ. Kanˉ chi ve teˇ maˬ te k'o, hpu baˬ g'a cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw g'a cawˬ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve hpawˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ pa taw, awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leuˉ leh awˬ g'aˇ i k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve naˍ baˬ tiˉ maˇ cawˬ ve law tehꞈ shu shiˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ cuˇ yiˍ leh hpu shi htaꞈ awˉ lawˉ g'aˇ va ve chaw hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve naˍ baˬ tiˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha kaꞈ Yoˇshuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ piˇ ve le tehꞈ nyi htaˇ, nyi ma haꞈ haˉ te-o, kawˆ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ, nyi ma taˇ loˬ tehꞈ, G'uiˬsha kaꞈ Yoˇshuˆ htaꞈ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Kawˆ ve nyi ma taˇ cawˬ, nyi ma taˇ loˬ, nyi ma haꞈ haˉ te-o tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve. G'uiˬsha chi hk'e ngaˬ hui chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ k'oˆ k'o, nawˬ lehˬ Moˉseˍ hk'a shuˍ shuˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ hawˉ yehˬ lo chehˇ jaw ve chaw maˇ heˆ. Jawˇmawˇ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ henˇ jaw ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ te maˇ g'a. Chaw chi ma ma ve htaꞈ sheh k'ai tuˬ ve chaw lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ g'a henˇ taˍ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ hk'e maˇ k'oˆ, nyi ma taˇ loˬ, nyi ma haꞈ haˉ te-o tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve, Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ geh htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi hk'e dawˇ hk'aˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui sheh k'ai shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve. Kanˉ chi ve teˇ maˬ te k'o, hpu baˬ chi ma ma loˍ ve yoˬ mehˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw, dawˇ hk'aˇ daꞈ ve chaw g'a cawˬ ve yoˬ mehˬ tehꞈ, awˉ lawˉ k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ i ve chaw lehˬ leuˉ leh awˬ g'aˇ i k'ai ve yoˬ. Kawˆ chehˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw lehˬ leuˉ leh kawˆ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te Yoˇshuˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, Moˉseˍ hk'aˬ hk'e te Yoˇshuˆ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi-oˬ, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la k'oˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha maˇ te peuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le kaꞈ hpehꞈ la ve tiˉ cawˬ ve yoˬ, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui bon hk'oˆ shiˉ hk'oˆ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ suh kanˉ te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve chaw maˇ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve awˬ hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh ngaˬ hui kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ nyi leh g'aˇ va ve, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ nyi leh g'aˇ va ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Chi teˇ hpaˍ awˬ k'o, yawˇ hui loˍ k'ai htaˇ ngaˬ hui g'a loˍ k'ai tuˬ yoˬ. Chiˇ mvuh ve kaꞈ naˉ uiˍ 118 maˬ kaꞈ neˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le? Chaw yaˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ yawˇ suh k'ai k'o, ngaˬ hui dawˇ law ve kaꞈ meh k'ai ve yoˬ, peuˬ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chi teˇ ceuˬ k'o, co co taiˍ taiˍ yeˬ leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ va peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma tzuhˆ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ hui 1 nyi ca jaˇ nyi ve htaꞈ 1 hk'awꞈ shawˍ piˇ leh, 40 nyi ca jaˇ nyi ve htaꞈ 40 hk'awꞈ shawˍ piˇ leh, heh puiˉ hk'aw lo suh taˍ ve 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve, hk'a peu-eˬ suh leh 20 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve heh puiˉ hk'aw lo paw la ve, maˇ hkanˍ peuˬ ve, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ-e ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˬ beuˬ htaꞈ pa taw, toꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ leuˉ k'ai chehˇ laˇ? G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve naˍ baꞈ tiˉ maˇ te leh, awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ va ve nyi ma cawˬ chehˇ laˇ? Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va peuˬ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va peuˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ va k'o, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ pa taw g'a te ve, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ pa taw g'a te ve yoˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peuˬ k'o, peuˬ la ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve haˉ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve naˍ baꞈ tiˉ teh loˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ, hpu shi htaꞈ awˬ lawn peuˬ taˍ tehꞈ taˇ g'aˇ va, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Hpu shi cawˬ ve chaw htaꞈ g'aˇ va k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ 14 maˬ kaꞈ neˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ ve taˇ te. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ htawˇ taˇ kawˆ. Ngaˬ hui hk'a sha sha bawˆ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ leh, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ taˇ kawˆ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw k'o, canˇ paˍ htaꞈ mawˬ htaˇ taˇ kawˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te nyi ma sha la tuˬ, awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve tawˇ yaw piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai i k'ai tuˬ tawˇ maˇ yaw. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va peuˬ la tuˬ tawˇ yaw ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Chaw chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui hkanˉ puiˉ jaˇ ve pa taw, a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ga lawˬ hkawˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ kaꞈ kawˆ jaˇ ve canˇ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Gawˇliˇyaˆ tehꞈ meh ve canˇ paˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, chaw chi ve teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hui hk'a peu-eˬ kawˆ chehˇ ve, ca bawˆ daꞈ maˇ haˆ. Canˇ paˍ lonˉ chi teˇ g'aˇ k'o, teˇ nyi teˇ nyi kuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Daˍviˆ, Gawˇliˇyaˆ chi taw taw uiˍ ve teˇ g'aˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le? Ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 17 kaꞈ neˉ 45 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ aˉ htaw leh gehˇ puiˉ veu laˇ leh ngaˬ geh laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw nawˬ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 17 maˬ kaꞈ naˉ 45 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ, yawˇ hui ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ tiˇ jaˇ hkeh taw mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi to to mvuh ve teˇ g'aˇ kaꞈ Gawˇliˇyaˆ htaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Canˇ paˍ lonˉ htaꞈ yehˬ shehˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw cawˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ca jaˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, oˇ kaˬ lo chehˇ ve canˇ paˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ ve mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ kawˆ ve, choˬ kaˬ lo kaꞈ uiˍ jaˇ ve mvuh jaˇ ve, yawˇ hui ve canˇ paˍ lonˉ Gawˇliˇyaˆ htaꞈ mawˬ htaˇ, yawˇ hui kawˆ jaˇ ve yoˬ. Ca bawˆ daꞈ maˇ haˆ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi teˇ nyi G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Daˍviˆ chi to to uiˍ ve canˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve, yawˇ cheuˬ ve pa taw laˇ, yawˇ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve pa taw laˇ? Maˇ heˆ, ngaˬ hui nyi htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ maꞈ muˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo nawˬ geh laˬ ve yoˬ tehꞈ chi k'oˆ ve, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ g'a piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ. Yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve haˉ hpawˇ, ngaˬ hui ca hpawˇ vaꞈ keu hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ g'aˇ le le, naˬ beuˬ g'a hpfuhˇ ve chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma g'a hpfuhˇ htawˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ chiˇ nyi taˍ-oꞈ. Oˬ kaˍ awˬ nu htaꞈ chiˇ nyi k'o, ce loꞈ-e la ve yoˬ, paiˍ la ve yoˬ, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ k'o, shu htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, shu htaꞈ sheh k'ai ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, Moˉseˍ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'aˇ piˇ leh shu awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve maˇ cawˬ ve, kawˆ chehˇ ve chaw, nyi ma haꞈ haˉ ve cawˬ la tuˬ, dawˇ hk'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tiˉ Saˍmo-eˍlaˆ 17 maˬ kaꞈ neˉ 50 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍviˆ lehˬ aˉ htaw maˇ cawˬ, hawˉ ma htaꞈ yehˇ leh Gawˇliˇyaˆ htaꞈ bawˆ pehˍ ve piˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Daˍviˆ lehˬ laꞈ ca maˇ cawˬ ceˇ, hawˉ ma htaꞈ yehˇ leh Gawˇliˇyaˆ htaꞈ bawˆ pehˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 14 maˬ kaꞈ neˉ 30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo tuˍ loꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, htaiˍ hkawꞈ laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ kaꞈ awˉ lawˉ htaˇ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'o toˇ k'ai g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'o toˇ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a hkaw anˬ piˇ ve, chi pa taw yawˇ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo yaꞈ k'o toˇ k'ai g'a ve, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ ve pa taw g'uiˬ baˆ teˇ hpaˍ taˆ la ve htaꞈ mawˬ htaˇ, kawˆ ve nyi ma teˇ cawˬ haˉ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo la ve yoˬ. Kawˆ ve nyi ma teˇ cawˬ haˉ loꞈ la htaˇ, yawˇ g'a iˉ kaˆ hk'oꞈ ce loꞈ-e ve htaꞈ g'a mawˬ ve, chaw kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˇ nyi ve chaw kaꞈ, Daˍviˆ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, canˇ paˍ lonˉ htaꞈ mawˬ ve pa taw kawˆ ve yoˬ. Peˍtruˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ k'o, yaꞈ k'o toˇ k'ai g'a ve, mvuhˇ haw hehnˇ jaˇ ve pa taw g'uiˬ baˆ htaꞈ mawˬ htaˇ, teˇ cawˬ haˉ kawˆ ve nyi ma cawˬ la ve pa taw ce loꞈ-e ve k'ai maˇ gaˬ, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve naˍ baˬ tiˆ tiˆ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ gaˬ laˇ g'a ve, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ taˍ leuˉ piˇ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve chi ma tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naˍ piˇ-oˆ.